Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эврә дурар үүлддг улсин өдр темдглсн цагла региона «Бидн хамдан» штабин «Баһчуд таңһчд» подкастин түрүн марһа давулх седвәр өгсмн. Таңһчин баһчудын кергәр үүлддг агентствин көдләчнриг сән седкләсн дөңнүв. Аудиоблог амр болн сән таалта түүрвәчин соңсҗах күүнлә күр тогтагдг арһ болна. Мана баһчудт олн әмтнд келх тоот бәәнә гиҗ иткҗәнәв. Иим зөрмг үүдәлтә седвәрин мөрәнь подкаст бичдг профессиональн оборудовань болхмн. Эврә подкастан эклсн шин баһчуд эврә седвәрләһән һанцарн үлдшго. Эднә төлә мастер-класс давулх экспертнр дуудҗанавидн. Эврә кергән эклҗәх аудиоблогермудт цуг эн халхар дөң өггдх. Оборудовань өгсн кемәс авн монтаж күртл эн җил секгдсн креативн индустрин школ нөкд болхмн гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 15 күн гемнв, 10 күн эдгв. Өдгә цагт таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд зурһан күн эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Цергин дуудврар йовсн улс льготн стаж авч чадҗана гиҗ «Объясняем.рф» правительствин сайт зәңглҗәнә. Церглҗ эврән дәәнә үүлдврт эс гиҗ шишлң цергә операцд орлцсн цагин нег өдр һурвн өдрт тоолгдхмн гиҗ зәңглҗәнә. Талдан цагла нег өдр негнд тоолгдхмн. Кесг арвн җилмүдин эргцд цааҗла харһсн келн улсин зовлң нуугдҗ йовсмн. Зуг 20-гч зун җилин 90-гч җилмүдт хальмг номтнр бичкн-бичкнәр тууврт йовсн 13 җилмүдин тууҗ эклҗ хурав. Түрүләд хар гөрлә харһсн улсин тодлврин хураңһу һарв, болв эн күцц биш тоот болв гиҗ номтнр тоолсмн. Хальмгин бәәцин туск тодлвр энд баһ бәәсмн. Цуг эн зәңгс федеральн болн Сиврин архивст үлдсмн. Кесг арвн җилмүдин давад хальмг цутхлңгин номтнр хәрлцә тогтав. Хойр сармудын эргцд Әрәсән номин академин хальмг цутхлңгин көдләчнр Алтайск крайин селәнә архивст көдлҗ, Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт туугдсн хальмгудын туск тоот хәәв. Әрәсән номин академин хальмг номин цутхлңгин директорин дарук Александра Баянован келсәр, шин зәңгс Алтайск крайин МВД-н зәңглһнә цутхлңд олгдв. Күцц диглдәд уга то-дигәр крайд 14 миңһн һар бүдүн наста улс бәәсмн. Юн эс болв чигн, эндр бәәх бидн мана өвкнр ямаран зовлң үзҗ йовсн тускар медх зөвтәвидн. Хальмгуд хар гөрлә харһҗ, 13-гч җилмүдин эргцд туугдсмн. Кесгнь Сиврәс хәрҗ ирсн уга, кесгнь 43-гч җилин бар сарла күрх һазртан күрсн уга. Ода эднә тускар медҗ болшго гиҗ номтнр тоолҗана. Эн җил Зулын байр бар сарин 18-лә темдглгдҗәнә. Орҗах җил усн хар туулан җил болҗана. Эн өдр угтҗ күцәгддг авъяс нас уттулһн. Тогтсн авъясар Зул өдрлә ямаран чигн талдан цагла төрсн хальмгуд нег кемд насан авч, нег җил немнә. Ямаран кевәр таңһчин әмтн Зулын өдрт белдвр кеҗәхин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Тогтсн авъясар Зулын байриг угтҗ хальмг өрк-бүл болһн боорцган шарна. Боорцгиг яһҗ кех туст герин эзн күүкд күн эврә тоолврта. Боорцг болһн эврә өвәрцтә болсн деерән чинртә болна. Санҗураевихнә өрк-бүл эн өдр цуг авъясмуд күцәҗ, ачнр-зеенртән медүлх күцл тәвнә. Каңкнсн хальмг цә уга ямаран чигн хальмг байр өдр темдглгдхш. Үстә, тоста, зәттә цәәһин дееҗиг бурхнд өргнә. Хөөннь энүг өрк-бүлин бичкн эдлнә. Ширә деер эн өдр махн, тосн болн балта шикр тәвнә. Дәкәд болхла эн байрт Санҗураевихнә өрк-бүл шар тос белднә, өвс хураҗ, зулын оңһц кенә. Зулын байриг хальмгуд герән урдаснь цеврлҗ, шин хувц өмсч тосна. Дәкәд болхла эк-эцкән болн медәтә элгн-садан тевчх кергтә гиҗ тоолна. Асхн болад түрүн одн һарсн цагла зул өргҗ, оңһцд бәәх өрк-бүлин күн болһнд нерәдгдсн зул талвна. Оңһциг урдаснь һуйрас элдҗ белднә, дотр тәвсн зулмудт шар тос кеҗ асана. Хальмгин цуг хурлмудар эн өдр мөргүл давулгдна. Өрүн эртәс авн цутхлң хурлур сүзгч әмтн ирҗ, Зуңква гегәнд маанян өргҗ, насан уттулцхана. Зул өдр шаҗна шар янзин авъяс үүдәсн Зуңква гегән төрсн болн бурхн болсн өдр гиҗ тоолгдна. Эн өдр зулан тосч, хальмг келн әмтн цуг зурһан зүүл орчлңгар бәәх әмтнә киитә тоот амрҗ-җирһҗ йовтха гисн маанян өргҗ, насан авч байран темдглнә. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһҗай.